สบายดีเพชรน้ำโขง สบายดี ก่อนอื่นเราต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของคุณด้วยนะ เป็นไงบ้าง หลังจากที่ไฟต์ที่แล้วคุณชนะมา คุณรู้ตัวว่าจะมีรายการในไฟต์เนี้ย ในการที่จะเจอกับทองลำพูนเนี่ย ประมาณห่างกันเนี่ยประมาณสักกี่วันครับ ชกก่อนหน้านั้นแล้วมาฮู้ข่าวที่ว่าสิได้มาสู้กับทองลำพูนนี่แม่นเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง เลยเดือนหนึ่ง แล้วก็ได้พักบาดเจ็บอยู่ที่บอลติว่าแตก เลยบาดเซาแล้วก็เริ่มซ้อมเฮ็ดร่างกายมาเรื่อยๆ ได้เร่งหนักแม่น 3 อาทิตย์ เร่งซ้อม 3 อาทิตย์เร่งสุดๆเลย อ๋อก็คือเร่งทำร่างกายประมาณ 3 อาทิตย์นะเนาะ คราวนี้การเจอกับทองลำพูนอย่างที่หลายๆคนรู้ ทองลำพูนจริงเป็นนักมวยไทยที่ฟอร์มดีมาโดยตลอด เพิ่งมาสะดุดฟอร์มหลังเนาะ ตรงจุดเนี้ยนี่ตัวคุณและทีมงานเนี่ยเตรียมตัวอย่างไรครับ ผู้ที่ได้ข่าวมาว่าสิได้ชกกับทองลำพูน ทีมงานเฮาก็ตื่นหน่อยนึง ว่าทางทองลำพูนนี่ก็เป็นนักมวยที่เก่ง เป็นคนออกอาวุธได้หนักและดุดัน ก็พากันคิดหนักอยู่ ก็มันพวกเฮาก็เลยร่วมทีมกันช่วยกัน ครับ ว่าสิแก้เกมจังใดมาชก ไฟต์นี้ต้องเฮ็ดจังใด อย่างไฟต์นี้ที่ทีมคุณวางแผนครับ เน้นเรื่องอะไรครับ เน้นๆเลยแม่นช่วงระยะห่าง ระยะห่าง แม่นตีเรา เพราะว่าทองลำพูนเป็นนักมวยเดิน เดินและเขาติดมวยหมัด เฮามาเน้นออกอาวุธระยะห่างแม่น หมัดยาว เข่ายาว มีเตะมีถีบเลย คือต้องพยายามรักษาระยะไม่ให้อยู่ในระยะการทำการเขาอะนะ โดยแม่นแล้ว การต่อยการเตะอาวุธหนักๆเขาอะเนาะ โดยแม่น แล้วยกแรกเป็นไงครับ ช่วยเล่าให้เราฟังคร่าวๆหน่อยครับ ยกแรกนี่เฮาคิดว่าเราน่าจะเดินเข้ามาบดเฮาเลยแหละ แต่เฮาใช้ตามแผนที่เฮาซ้อมมา ใช้ระยะห่างตี คือเราเดินเข้ามาเฮาใช้หมัดแย็บและเตะ แย็บแล้วก็เตะ แม่นแม่น มีโยนเข่ามีถีบประมาณ ก็คือมีจังหวะปุ๊บแล้วก็สวนด้วยการโยนเข่าด้วยอะไร โดย มีจังหวะแล้วเฮาก็สวนไปตาม ยกที่สองน่าจะเป็นยกปิดเกมนะ ตรงจังหวะปิดเกมช่วยเล่าให้เราฟังคร่าวๆหน่อยครับว่าปิดเกมด้วยลูกไหน จังหวะปิดเกมหั่นเราก็สิเดินจะตาม ตามยกหนึ่งเลยแหละ เฮาก็ถอยตั้งรับ เฮามีเตะมีหยังล่ะ เฮาก็มีโยนเข่า มี โยนเข่าดอกหนึ่งเข้าคางแล้วเรามีอาการ เข้าคางเขาเลย แม่นละ แล้วเฮาก็นำซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้จังหวะนั้นก็สามารถปิดเกมได้เลย เราเริ่มมั่นใจว่าชัยชนะจะเป็นของเราเนี่ยตอนไหนครับ เฮามั่นใจแต่บ่ทันได้ชก เฮามั่นใจในตัวเฮาเอง อ๋อมั่นใจในตัวเราเอง แล้วคนอื่นสิเบิ่งเฮาว่าเป็นรองก็ตาม เฮาแค่มั่นใจเชื่อใจเฮาแล้วเฮาต้องเฮ็ดมันให้ได้ ถึงเฮาสิแพ้ก็บ่เป็นหยัง ขอแต่เฮาเฮ็ดเต็มที่ตามที่เฮาเฮ็ดมาซ้อมมา โดยสุดความสามารถเจ้าของ อ๋อโอเค เรื่องนี้น่าสนใจมาก แสดงว่าแฟนๆมวยของคุณก็มองว่าคุณเป็นรองทองลำพูน รองนี่รองระดับไหนครับ รองแบบระดับ โอ้ ไม่น่าสู้ได้ หรือรองแบบยังไงครับ ก็หลายเติบอยู่ บางคนก็ว่าโอ้สิผ่านยาก บางเทื่อก็ถืกน็อกถืกหยังประมาณนี้แหละ ผมมองว่าคุณจะโดนน็อกเลย เพราะว่าทองลำพูนเป็นมวยสไตล์หนัก ออกหมัดได้ดี ถืกนี่แม่นล่วง แต่ตอนนี้คุณชนะแล้วนี่ ถ้าคุณจะบอกกับแฟนๆมวยเหล่านั้น คุณจะบอกเขาว่าไงครับ ก็บ่มีหยังหลาย ก็บ่ฟ้าวตัดสินใจไวเกินไป ให้ ให้ทุกคนได้พิสูจน์เจ้าของเบิ่งก่อน เกมกีฬามันแพ้บ่เป็นหยัง ขอแต่ทุกคนได้สู้เต็มที่ หลังจากนี้ครับ หลังจากนี้เราชนะสองครั้งแล้วนะ ตั้งเป้าอย่างไรบ้าง คุณตั้งเป้าถึงสัญญาบ้างหรือเปล่าครับ แม่น เฮาตั้งไว้แต่แรกเลยแหละ เป้าหมายเฮาคือสัญญา เพราะว่าเฮากลับมาครั้งนี้บ่ได้มาเพื่อชนะ มาเพื่ออยากได้สัญญาพร้อม ต้องการเป็นสัญญา เลยแม่นละ คือเป้าของคุณคือเป็นนักชกจาก สปป.ลาว คนแรกที่ได้สัญญาเลยนะ สิพยายามเป็นคนลาวคนแรกที่ได้สัญญาให้ได้ คิดว่าสักกี่ไฟต์ คันสร้างฟอร์มดีๆ คิดว่าอีกสามสี่ไฟต์น่าจะได้ สักสามสี่ไฟต์นะ คันว่าเฮ็ดฟอร์มแบบนี้ได้ไปเรื่อย แต่ไฟต์นี้เอาจริง คุณชนะน็อกสวยงามมาก แล้วเอาจริงๆ คุณก็ชนะแบบผิดคาดมาก เอาจริงแล้วชัยชนะในไฟต์นี้มันมีอิมแพกต์ มันสร้างแรงกระเพื่อมอะไรให้กับคุณบ้างครับสำหรับชัยชนะในวันนี้ มันได้เฮ็ดให้พิสูจน์ในตัวเฮานำแหละ ครับ ว่าเฮาเองนี่ก็มีความพยายาม แล้วก็เฮ็ดให้คนอื่นได้เห็นนำว่าเฮาบ่ได้มีดีแบบเล็กๆน้อยๆ แต่เฮาก็พยายามมีดีหลายอะประมาณนี้นะเลย ครับ โอเค สุดท้ายนะครับ มันเป็นพื้นที่ของคุณละ อยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆ FC ของคุณ พูดได้เลยครับ ก็ขอขอบใจ FC ทุกคนทั้งประเทศลาวและประเทศไทยที่มาเชียร์เพชรน้ำโขงและติดตามเพชรน้ำโขง ขอขอบใจหลายๆเด้อที่ว่าฮักแพงเพชรน้ำโขง บ่ว่าจะไปไสก็มีคนเอิ้นใส่ทักทาย ก็ขอขอบใจทุกคนหลาย ขอบคุณ มากครับ ครับ หวังว่าจะได้สัญญาเร็วๆนะครับ เลย อย่าพึ่งนะครับ